Sore pulo ambo, idak dapek iko lah ambo keliling sano, keliling siko, idak ado iko, an iko lah kali ambo nak mampir, hau ambo lah. Nak singgah dulu rumahnyo, itu pondoknyo tu. Apo pondok ayu tu. Numpang singgah, weh. Dak boleh, dak boleh kau singgah rumah ambo, ah. Ngapo kau peliak nio an kini, ah? An kau peliak nio an, ha? Ambo tu lah numpang singgah dikit ajo. Ambo dari situ tu lah, wes. Pokoknyo idak boleh lagi. Ngapo idak boleh? Idak, ambo lah sombong sekarang ko. Nengok padi ambo banyak, bagus. Eh, baru padi kau punyo lah, dah sombong. Iko tebu ambo banyak. Eh, baru tebu kau punyo, ambo lah banyak nian ambo punyo. Idak ambo sombong. Pokoknyo jangan singgah, jangan siko, jangan iko taris ambo iko ko, jangan injak siko. Ngapo pulo kau sombong nian kini, mentang-mentang kau lah kayo? Lah, kemaren ambo nak singgah rumah kau, kau idak buka pintu, kau tutup pintu. Ambo degur-degur, kau idak buka pintu, cak mano kau? Bukan masalah idak boleh kau masuk. Ambo kemaren tu lah ngepel. Ambo tu idak bisa kau lewat lagi, masuk lagi rumah ambo. Ambo tutup, cak itu nah. Idak, alasan kau ajo. Pokoknyo sekarang, ha, jangan kau iko singgah rumah ambo lagi. Wah, jangan kau sombong nian. Kini cak itu lah nyo. Memang penyakit kau. Ado dikit kau, ado sawah setengah hektar lah sombong. Ha, orang lebih hektar-hektar orang. Lah, ambo sawah. Bisa sombong? Idak sombong. Kau baru jepuat kau lah sombong. Orang punyo lah tepat, pat bang orang punyo idak orang sombong. Nyo, ambo kecek ke kau, yo. Bukan kau ajo yang kayo di dalam alam tukup ko lah. Ha? Orang-orang kayo galo, orang punyo galo, gunung orang punyo, apo segalo punyo. Bukan kau ajo yang punyo. Ha, sombong nian, jangan cak itu. Nyo bukannyo masalah cak itu. Ambo nak balas dendam ke kau. Apo yang kau balas dendam? Apo pernah ambo aniayakan kau? Apo pernah ambo sakiti hati kau? Pernah. Idak kau pernah menzalimi ambo. Pernah kau menzalimi ambo, yo. Kapan ambo menzalimi? Kau ingat kan itu? Ambo yang merasa terzalimi oleh kau, kau yang merasa terzalimi. Halo, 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 brother. Ha. Kau jangan nian kau ni sombong, yo. Ambo kasih tau, azab berlaku kau sombong. Ha, kalau kau bolon, siapo? Ha, ingat kau. Itulah buktinyo kau sombong, ikolah kehidupan kau sekarang ko. Apo kehidupan ambo? Ambo cuma nak lewat, ambo nak mampir dikit ajo, kau idak boleh. Apo itu? Ha? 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 Apo? Ha? Dulu ambo ngecek kau idak ndak iko, idak ndak berubah angku kau. Ha, itulah hidup kau, bawalah iko, jangan kau melintas iko, awas. Wah, sedikit ajo, ambo nak lewat situ, nah. Pokoknyo jangan. Hari lah nak maghrib, ya. Jangan. Oi. Ayo, kau maghrib, maghrib situ, rumah orang situ, pelah ke pondok situ. Kau lah maghrib. Wah, kak, ambo kasih kau minyak manih, dah. Aduh. Ado ambo minyak manih banyak. Iyo. Ya, ambo mampir dulu, dah. Lah, makan, pelah. Ha. Masuk. Mano pintu kau? Lewat situ. Ngaponyo banyak nian? Iko ko apo namonyo? Iko ko sahan namonyo. Waring ube. Pelah lewat siko, siko nah pintu. Waring galo, idak yang mau nengok pintu. Ngapo pulo kau tau waring bentuknyo, cak waring iko lah tadi ya mau nengok. Lah itulah pondok orang kayo, cak iko lah. Iko nah pintu ilahi, pelah masuk siko. Oh, jangan kau macam-macam ngomong pintu ilahi kau. Ambo tau bentuk pintu ilahi, ya. Cak mano, cak pintu kau? Pintu cak iko, apo ini? Ini pintu lah, ya. Kau ndak masuk apo idak? Ndak apo masuk, apo namo grup kau? Masuk ambo? Ha? Ha? Apo grup kau? Grup opo, eh? Alah, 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 ambo lebih opo dari kau. Aduh, kau situ, grup opo. Masuklah, makan, tapi ado minyak manis kau kan? Ado ambo minyak manis. Iyo. Ambo tadi dah antrian minyak manis tadi, ya. Itulah, jangan cak kau, kau nimbun kekayaan, idak ado gunonyo. Ha, giliran kau nimbun galo tu apo hak-hak kau, ha? Ado padi, ado sawah, ado segalo-segalo pohon-pohon ado. Ha, idak usah kau nimbun. Bolon kau idak, bukannyo pohon kelapo yang nolong kau ke rumah sakit dah. Ha. Geser siko, asap. Pedo mah. Ha, iko lah ketahuan. Kau lah kena asap. Itu namonyo azab kau. Ha. Dikit-dikit kau bolon. Ha, itu artinyo apo? Azab kau. Ngomong ambo masuk ke pintu ilahi ke? Kau lah lamo nunggu di siko, tainyo kau ko lah babah. Lah lamo tinggal di siko. Tinju ambo dari belakang. Idak, ambo. Berani kau dekat rumah kau, kau berani ambo. Itu kalau nyo dewean ketemu ambo di pas, idak nyo berani. Kalau di rumahnyo, nyo berani. Iko ko taruh bawah ajo, kotor ko, ya. Alah, kesombongnyo, tangguk ko lah belum nyo kena itu tadi, tanah tadi tu lah. Kayu kau lah kotor, apalagi tangguk ko, mak taruh lah bawah situ. Jangan sombong nian, ambo kecek, mentang-mentang kau kini lah kayo, jangan, ingat, ingat, ingat yo. Orang kayo itu ado batasnyo, ha? Gilirannyo kayo nyo ndak apo-apo, silakan. Ha, kelak kau lah bolon kau itu, ha? Siapo nolong kau? Angkat kau, mayat kau tu yang bawa kau alam baka ke liang lahat tu siapo? Hai, dak ado orang kayo ndak, ah. Pelah, iyo, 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 pelah. Masuk lah maghrib. Maghrib, maghrib lah sini. Aja ikut senami kau tu aja. Halo, halo, ngomong. Kau ngobrol lah ke nyo tu, tau nyo bahasa kau. Jangan kau sombong. Belum setahun, 2 tahun kau. Belum nyampe 5 tahun. Belum pulo duo rakaat kau ko kayo. La ilaha illallah, sombongnyo, nauzubillah. Ya Allah, ya Tuhanku. Ambo lah dari dulu tu lah, ambo lah kayo duluan. Idak kau yang ngerasokan. Apo kau baru kau. Ambo lah lamo, ambo jadi orang kayo, idak ambo sombong, ah. Apo kau nak nengok tamu ambo, ndak kau tengok, ah? Eh, masuklah, masuklah, masuklah. Ndak, masuklah, maghrib kau. Nak makan, nak makan. Itulah kau, ah. Ah, pulo, azab pulo kau ko. Kau kena azab, ah. Sombong baru, orang kaya baru kau dah. Iyo. Ah, ambo lah kaya sekarang, kau orang kayo. Kau? Iyo, dulu ambo kayo. Kau juga dulu belum setengah periode, kau lah bangkrut. Lah, itulah contohnyo ambo ko. Ambo baru, iko lah duo periode, masih ambo kayo. Ah, kau tu ngaco ambo ko, nengok ambo. Iyo. Buktinyo ambo ko sombong dulu tu, kayo dulu, kini hidup kau cak mano? Dak usah kau bahas ambo. Mano makanan? Atu lah iko makanan, biar kau tenang. Ah, apo kau nak kau kasih ambo ko dedak cak iko? Iyo, dedak unak. Bukan bebek ambo, ah. Nah, jilat lah iko. Nah, tu kau suruh jilat.